हर हर महादेव शंभो, काशी विश्वनाथ गंगे। हर हर महादेव शंभो, काशी विश्वनाथ गंगे। हर हर महादेव शंभो, काशी विश्वनाथ गंगे। काशी विश्वनाथ गंगे, काशी अमरनाथ गंगे। काशी विश्वनाथ गंगे, काशी अमरनाथ गंगे। हर हर महादेव शंभो, काशी विश्वनाथ गंगे। हर हर महादेव शंभो, काशी विश्वनाथ गंगे। ओम नमः शिवाय। हरि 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 ओम नमः शिवाय। जय हो काली, हर हर महादेव। बोलो शंकर भगवान की जय। बड़ा आनंद शिव कथा दे बिच। समझी लैओ, जिसलै तुसें कथा दा आनंद आवै, भगवान दी कृपा थुआढ़े उप्पर। जिसलै थुआढ़ा कथा च मन नेईं लग्गा दा ते कृपा हटी जंदी। जिसलै पूजा बिच मन लग्गा दा ते कृपा ऐ, जिसलै पूजा च मन भड़का दा ते कृपा हटी जंदी। शिव कथा। बस इय्यै भगवान कोल मंगना, "भगवान, मेरा जीवन तेरी कथा सुनदे लंघी जाए, तेरी कथा।" जिʼयां राजे परीक्षित कथा सुनदे-सुनदे बैकुंठ लोक बी टुरी गे हे, बस प्रभु, सब तों बड्डी कृपा भगवान दी उस मनुक्ख उप्पर हुंदी ऐ, फिर उसी ओह् कथा सुनने दा मौका दिंदा। कथा कोल सब कुछ हल ऐ। स्वर्ग बिच बी बंदे दे पुन्न घटदे न, पर कथा दे पुन्न बधदे न। कथा सुनने आह्‌ला बंदा भगवान दे घर जंदा महाराज। इʼयां बी नेईं, बाजें कन्नै, ढोलें कन्नै भगवान दे घर जंदा। ओह्‌दा देवता बी स्वागत करदे न। दस्सो, जे अज्ज थुआढ़ी कथा सुनने आह्‌ला कोई रेहा होवै ते हर कोई तरेआ। कथा पापें गी धोंदी ऐ महाराज। उस्सा समें देवऋषि, राजा चंद्रसेन महाकाल दी पूजा करा दे उज्जैन दे विच। हजारां घड़े सुन्ने दे, गंगा जल, दुद्धा दे घड़े, देहियां दे घड़े, घ्यो दे घड़े, मखीरा दे घड़े, वधिया शक्कर, राजे दी पूजा। राजोपचार पूजा करनी चाहिदी बंदे ने, जिन्नी अपनी समर्थ हो। हुन राजा जिसलै पूजा करदा हा शिव जी दी, शिव जी दा भगत हा, ते शिव जी दा भगत दुनिया च कदे गरीब रौंह्दा गै नेईं। राम कृष्ण दा भगत गरीब लब्भी सकदा, पर शिव जी दा भगत गरीब नेईं लब्भग। ते शिव जी दी पूजा करनी ते त्रै चीजां कोल रक्खनियां, इक रुद्राक्ष, इक भस्म, इक बिल्व। इʼयां पूजा करनी ऐ। एह् त्रै चीजां पाइयै जा। राजा पूजा करदा हा ते सारी दुनिया ओह्दी पूजा गी दिक्खन औंदी ही। जिन्ना पुन्न पूजा करने आह्ले गी लब्भा दा, इन्ना दिक्खने आह्ले गी लब्भा दा, इन्ना गै उसी लब्भा दा जेह्ड़ा पानी ढोइयै देआ दा, सेवा करा दा। इक गुजरी भी चली गेई पूजा दिक्खने, ग्वालन। सुनियो, बड़ी सुंदर कथा महाकाल। इक ग्वालन गुजरी अपना 5 साल दा बच्चा लेइयै सोचा दी जे इसी भी छोड़ियै गेई, गरीबनी ही बचारी, छोड़ियै गेई ते गलत बच्चें बिच रेहियै कुतै मेरा बच्चा नेईं बिगड़ी जाए। ओह् बच्चे गी भी कन्नै पूजा च लेई गेई। गल्ल भी स्हेई ऐ, इक इक बच्चा जे ओह् भी बिगड़ी जा ते मां प्यो दा जीवन जींदे गै नरक, मरे दे कुत्थै जाना? बच्चें दा ख्याल रक्खना, बच्चें उप्पर नजर रक्खना। उस गुजरी ने सोचेआ, बच्चा जे मैं घर छोड़ियै गेई, गलत बच्चें च रौह्ग, बिगड़ी जाग, मेरा जीवन नरक बनी जाना। उस बच्चे गी भी उंगली लाइयै ते पूजा दिक्खन चली गेई। नारायण। पूजा इक स्वाद ऐ महाराज जी, पूजा इक मजा ऐ। जिसलै गुजरी गेई अपने बच्चे गी लेइयै पूजा दिक्खन, ओह् गरीब बच्चा, गरीब घरा दा बच्चा हा। जिसलै उन्न राजे गी पूजा करदे दिक्खेआ, सुन्ने दे घड़े, सुन्ने दे कलश, घड़ें दे घड़े दुद्ध, देहीं, ओह्दे कन्नै शिवे दा अभिषेक होआ दा, बधिया बधिया किस्में दे, केई किस्में दे फुल्लें दे संगार भगवान गी होआ दे, सुन्ने दियां बिल पत्तरां चढ़ा दियां। राजे दी पूजा। उस बच्चे दे मना विच दिक्खियै एह् विचार आया, भगवान, मैं भी तेरी पूजा करी सकां। पूजा गी जरूर दिक्खना। अरे, साढ़ा भी मन करी पवै पूजा करने। पूजा करने आह्ला बंदा पाप कोलू बचे दा रौंह्दा। पूजा बंदे गी पाप कोलू बचांदी। जिसलै राजे ने बड़ी बधिया पूजा कीती, बड़ी शैल पूजा कीती, ते ओह् बच्चा कोल खलोइयै दिक्खा दा हा, 5-6 साल दा बच्चा। उस बच्चे दे मन विच एह् संकल्प उट्ठेआ कि मैं भी शिव जी दी पूजा करां, क्योंकि शिव जी ते सारें दा सांझा। पर फिर सोचदा, राजे कोल ते हर इक चीज ऐ बधिया, राजे कोल ते हर इक समग्री ऐ, पर मैं गरीब बंदा दुद्ध कुत्थों लैंग, देहीं कुत्थों लैंग, घ्यो कुत्थों लैंग? एह् विचार आया। जिसलै पूजा दिक्खियै दोऐ मां पुत्तर घर आए, ते उन्न केह् कीता? रस्ते विचू इक नरदेश्वर लेई आया, इक शिवलिंग लेई आया, बट्टा चुक्कियै, ते अपनी झोंपड़ी दे बाह्र ओह् बट्टा गड्डेआ, अक्खां बंद कीतियां। ओह् जेह्ड़ी राजे ने पूजा कीती दी ही, ओह्दे अंदर फिरदी रेही। मना कन्नै गै पूजा करा दा। पता क्यों? मेरे कोल समग्री ते है नेईं, मैं गरीब बंदा, मैं कुत्थों? मना कन्नै गै सुन्ने दे बिल पत्तर चढ़ा दा, मना कन्नै गै देहियां दे घड़े चढ़ा दा, दुद्धा दे घड़े, मतलब सोह्नी सोह्नी समग्री, मना कन्नै सोह्ना सोह्ना बिल पत्तर दा संगार करा दा। मना, जेह्ड़ी मानसिक पूजा ऐ, साढ़े मन गी पवित्र करदी ऐ मानसिक पूजा। उन्न मना कन्नै गै शिव जी दा सोह्ना संगार, पैह्ले मना कन्नै गै उन्न सोह्ना शिव जी दा मंदर बनाया, संकल्प कन्नै, मना कन्नै। फिर उस मंदर च मना कन्नै गै पूजा करन बेही गेआ। ऐसी शिव जी दी कृपा होई कि समाधि लग्गी गेई। पूजा करा दा, सवेरे दा बैठे दा, तरकालां पेई गेइयां। मां तुपदी तुपदी आई, अग्गें अक्खां बंद करियै बैठे दा, इक बट्टा गड्डियै। मां आखा दी, "चल घर, तू केह् करा दा?" पर नेईं गेआ। बड़ा मजा आवा। शिव कृपा करे ते पूजा दा मजा औंदा। भगवान दी कृपा जिसलै होंदी ना, उस बंदे गी फिर पूजा दा मजा औंदा। सारें गी नेईं, मन शुद्ध भी होना चाहिदा। मां ने बड़ा जोर लाया, नेईं गेआ। 1 दिन बेही रेहा, 2 दिन बेही रेहा, 3 दिन भुक्खा त्रेहाए दा बेही रेहा। बस मना कन्नै गै पूजा करी जा दा, पूजा जेह्ड़ी राजा दिक्खी आए दा हा, मना कन्नै करी जा दा। इन्ने चिरै गी तीसरे दिन मां ने सोचेआ, "शदाई होई गेआ, पागल होई गेआ।" मां ने केह् कीता, ओह्दा बट्टा चुक्केआ, ते जिस बट्टे दे कोल ओह् बैठे दा हा, बट्टा चुक्कियै ते सुट्टी बैठी मां कि एह् ते पागल होई गेआ लगदा ऐ, बेही जा दा ते रोई जा दा, बेही जा दा ते रोई जा दा। मना कन्नै गै सोह्ने सोह्ने संगार करा दा हा। मां दुखी होइयै चली गेई। इन्ने चिरै गी महाराज जी, जिसलै मां ने ओह्दा बट्टा सुट्टी ओड़ेआ, ओह् उत्थै बेहोश होई गेआ। करलान लगी पेआ, "महादेव, महादेव, महादेव।" इन्नी जोरी जोरी करन लगी पेआ, क्योंकि ओह् मन कन्नै जुड़े दा हा। मां ते चली गेई, मां घर जाइयै सेई गेई। महाराज जी, ओह् बेहोश होई गेआ। इʼयां बेहोश होई गेआ, जिस जगह ओह् बैठे दा हा ना, उस जगह दे उप्पर भगवान शिव जी ने रातों रात इक विशाल मंदर बनाई ओड़ेआ, जेह्दा नाम महाकाल। विशाल मंदर, बड्डा मंदर, जित्थै पेदा उत्थै बड्डा मंदर बनी गेआ। सोह्ना शिवलिंग स्थापना होई गेदा। जिसलै उट्ठेआ, होश आई, दिखदा मंदर, बड़ा सुंदर मंदर। सोचा दा, "मैं सपना ते नेईं दिक्खा दा।" जय जयकार होई, सारे नगर च गल्ल फैली गेई कि इक ग्वालन दे बच्चे दी खातर शंकर भगवान मंदर च प्रगट होए। सोह्ना मंदर बनी गेआ उस ग्वालन दे बच्चे दी खातर। महाराज जी, दूरा दूरा दुनिया उस बच्चे दे दर्शन करन औन लगी, उस मंदर दे दर्शन करन औन लगी, क्योंकि उन्न मानसिक पूजा की। राजा बी आया, राजा बी शिव जी दा भगत। राजा चंद्रसेन बी आया कि यारो, मी इन्ना चिर होई गेआ पूजा करदे, सुन्ने दियां बिल पत्तरां चढ़ाना, इन्ना कुछ करना, अजें तक शिव जी ने मिगी दर्शन नेईं दित्ते। इक ग्वालन दा बच्चा, गरीब घरा दा बच्चा, ओह्दी खातर भगवान प्रगट होई गे। ओह् जिसलै राजा बी दिक्खन आया, रथ पर बेहियै, राजे कन्नै हजारां नौकर चाकर। जिसलै आया उस बच्चे कोल, अग्गें विशाल महाकाल दा मंदर बने दा। बच्चा ओह् पूजा च बैठे दा। राजे ने उस बच्चे गी गले लाया कि एह् बी शिव भगत ऐ, मैं बी शिव भगत हां। ते शिव जी आखदे, "मेरे कोलू बी ज्यादा जेह्ड़ा मेरे भगत कन्नै प्रेम करदा, मैं ओह्दे उप्पर ज्यादा खुश हां। शिव भगतें कन्नै प्रेम करना, मेरे कोलू बी ज्यादा जेह्ड़ा मेरे भगतें कन्नै प्रेम करदा, मैं बहुत खुश हां।" शिव भगत कोई लब्भी जाए ते समझना शिव जी दे दर्शन होई गे। राजे ने एह् नेईं दिक्खेआ कि ग्वालन दा बच्चा कि गरीब घरा दा बच्चा। राजे ने सोचेआ, "मैं बी शिव जी दा भगत हां, एह् बी शिव जी दा भगत।" राजे ने चुक्केआ, घोटियै गले लाया उस बच्चे गी। "धन्य ऐ तू मड़ा, मी पूजा करदे उम्र बीती गेई। 100-100 घड़ा दुद्धा दा, 100-100 घड़ा देहियां दा शिव जी उप्पर चढ़ाना।" ते बच्चा अग्गें आखा दा, आखा, "तुस मेरे गुरु हो, तुसेंगी दिक्खियै में बी कीती ऐ।" ते जेह्दे कोलू कोई सिक्खे बंदा, ओह् गुरु होंदा ऐ। "महाराज जी, तुस गै मेरे गुरु हो, सब कुछ हो, तुसें गै मिगी पूजा दी जाच दस्सी ऐ। जे तुस निं होंदे ते में पूजा कुत्थूं करदा?" हैं? ओह् ओह्दा मान करा दा, ओह् ओह्दा मान करा दा। ते भगत दे लक्षण होंदे दूए गी मान देना। भगत होंदा गै ओह् जेह्ड़ा मान रहित होवे ते दूए गी मान देवे। विशाल उस मंदर दे बिच कीर्तन शुरू होई गेआ। शिव जी दे जयकारे लग्गन लगी पे। इन्ने चिरा गी जेह्ड़े आले दुआले आले राजे हे ना, आंढी गुआंढी राजे, उʼनें सोचेआ, "राजा सारी दिन शिव जी दी पूजा करदा, चलो एह्दे उप्पर हमला बोली ओड़ने आं। एह्दी नगरी बड़ी सैल ऐ, कन्नै एह्दे मंदरा गी लुट्टी लैने आं, कन्नै एह्दी नगरी गी लुट्टी लैने आं। इन्न पूजा च रौह्ना ऐ ते असें इसी लुट्टी लैना।" सारे राजें फौजां दुआले लाई ओड़ियां। ते राजा कीर्तन च बैठे दा, शिव जी दी कथा च बैठे दा, फौजां दुआले लग्गी गेइयां उस राजे गी मारने वास्तै। पर ओह्दी डोर कोह्दे उप्पर ऐ? शंकर भगवान उप्पर। शिव जी दे उप्पर डोर छोड़ी दी ते पूजा च बैठे दा। इन्ने चिरा गी महाराज जी, जिसलै राजें दे अंदर बनीत भावना आई उसी मारने दी, इन्ने चिरा गी उस सभा दे बिच हनुमान जी प्रगट होई गे। जयकारा वीर बजरंगे, हर हर। उस महाकाल दे मंदर च हनुमान जी प्रगट होई। हनुमान बी शिव जी दा अवतार ऐ। हनुमान ने उस ग्वालन दा बच्चा चुक्केआ, 5 साल दा, गोदी च बिठाया। सारे राजें गी पता लग्गा हनुमान जी प्रगट होए न। सारे राजे जेह्ड़े लड़न आए दे, ओह् माफियां मंगन आई गे। सारे माफियां मंगा दे। हनुमान जी ने उसलै केह् आखेआ? हनुमान जी ने उसलै आखेआ, "कोई वरदान मंग बच्चू, तेरी खातर शिव जी प्रगट होए न। उस बच्चे दी खातर, गरीब बच्चे दी खातर, तू मानसिक पूजा कीती ऐ।" चलो, नेईं समग्री मिलदी, मना कन्नै दुद्ध चढ़ांदे रहो, मना कन्नै देहीं चढ़ांदे रहो, मन थोड़ा पवित्र होई जावे। जुड़ी आए ते अच्छी गल्ल ऐ, नेईं जुड़े ते मना कन्नै सोह्नी सोह्नियां चीजां चढ़ाओ। जिʼयां कोई भगत हा, संत हा, ते ओह् मानसिक पूजा करा दा हा कृष्ण भगवान दी। मानसिक ओह् खीर बनाइयै ते भगवान गी भोग ला दा हा, मक्खन मिश्री दा, खीर दा। ते मना कन्नै गै बेहियै ओह् बिच मिश्री पा दा, शक्कर पा दा, मक्खन दे बिच, खीर च। ते मना कन्नै गै आखा दा, "ओहो हो हो, मिश्री बद्ध पेई।" पाई दी है नेईं, पर इʼयां मना कन्नै आखा दा, "ओहो, मिश्री बद्ध पेई, कड्ढी लैना लोड़ी।" मना कन्नै। इन्ने धड़ी उस कन्हैया प्रगट होइयै उस संत गी आखने, "भ्रा मेरेआ, मी मिश्री खाने दा बड़ा ठरक ऐ, ते तू जद कोलू पाया बी कक्ख निं, मना कन्नै पाया, ते कैह्ली कड्ढा दा? भ्रा मेरेआ, मी खानी ऐ, तू मना कन्नै पाया, खर्चा बी निं होया, फिर कड्ढा दा, इन्ना कंजूस बंदा तू।" मानसिक पूजा भगवान गी बड़ी पसंद ऐ, मन निर्मल। शिव जी आखदे, "जिसलै मेरे उप्पर कोई दुद्ध देहीं चढ़ांदा ना, मखीर चढ़ांदा, शक्कर चढ़ांदा," आखा दा, "मी ओह् जेह्ड़ा ओह्दा चढ़ाए दा दुद्ध, देहीं, मखीर, शक्कर ना, ओह्दे पितरें गी पलाना होन्ना अमृत बनाई। जेह्ड़े ओह्दे 100 पीढ़ियां पितर ना, लोक चढ़ा दे मेरे उप्पर होंदे न, पर मी उंʼदे पितरें गी बाटे दी बाटे भरियै देहीं पलाना, मखीर पलाना, दुद्ध पलाना।" फिर ओह् पितर खुश होंदे, जेह्ड़ा शिव जी पर चढ़ा। पितरें दी किरपा होंदी, पितर किरपा करे। उस्सा समें हनुमान ने उस बच्चे गी गोदी च पाया ते केह् आखेआ हनुमान ने? उन्नै आखेआ, "कोई वरदान मंग बच्चू।" उन्नै आखेआ, "महाराज जी, मी गरीब बंदा बच्चा, वरदान देना ते राजे गी देओ, जिसी दिक्खियै मेरा बी मन पूजा करने गी लग्गा, नेईं ते मी कुत्थै पूजा करा दा। एह् राजे गी पूजा करदे दिक्खेआ ते मेरा बी मन... वरदान देना ते मेरे राजे गी देओ। महाराज, मी वरदान दे काबल नेईं आं, मी कीता केह् ऐ?" उन्नै आखेआ, "नेईं, कुछ मंग।" उन्नै आखेआ, "प्रभु, एह् वरदान देओ कि मी सदा सदा शिव जी दे चरणें दी भक्ति करदा रवां, शिव दे चरणें च मेरा मन लग्गी रवे। और अज्ज दे बाद च एह् जेह्ड़ा शिव जी दा मंदर प्रगट होया, शिवलिंग प्रगट होया, अज्ज दे बाद च सदा सदा ज्योतिलिंग दे रूप बिच प्रगट होवे, जिसी लोक महाकाल आखदे।" बोलो महाकाल भगवान। फिर हनुमान जी ने उसलै सारे राजें गी एह् गल्ल आखी। उन्नै आखेआ, "एह् जेह्ड़ा बच्चा ग्वालन दा, हून एह् शिव जी दा भगत होग, शरीर छोड़ने दे बाद च शिवलोक बिच जाग, शिवलोक च जाइयै मता चिर, फिर एह् वृंदावन दे बिच एह् नंद बाबा बनग। इस शिव जी दी पूजा दा फल इसी केह् मिलग कि अगले जन्म च नंद बाबा ग्वाला बनग, एह्दे घर साक्षात भगवान पुत्तर बनियै अवतार लैग।" शिव जी दी पूजा दा एह् फल ऐ महाराज जी। एह् जेह्‌ड़ा नंद बाबा ऐ ना, पिछले जन्म च शिव जी दी पूजा कीती दी ही उज्जैन दे विच, ते तां करियै नंद बाबा ग्वाला बने ते घर कन्हैया आया। एह्‌दे घर भगवान पुत्तर बनियै आओ। और एह् नंद बाबा, शिव जी दी पूजा करने आला बंदा महान होई जंदा महाराज। ओह्‌दी दलिद्दरता कट्टी ओड़दे सी। ओह् महाकाल दा मंदर उस ग्वाले दी खातर प्रगट होया, उस बच्चे, गुजरी दे बच्चे दी खातर प्रगट होया। जय महाकाल बोलो, जय महाकाल। जय महाकाल बोलो, जय महाकाल। काल जय महाकाल बोलो, जय महाकाल। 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 जय महाकाल बोलो। शिवाय, ओम नमः शिवाय। नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय। ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय। ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय। नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय। ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय। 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 बोलो शंकर भगवान की। श्री राम जय राम जय जय राम। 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 बोलो शंकर भगवान। चौथा ज्योतिर्लिंग आई गया बैजनाथ। बोलो बैजनाथ भगवान की जय। एह् कुदी खातर आया? रावण दी खातर। आखदे बैजनाथ दी कथा सुनने कन्नै रोग दूर होंदे। महाकाल दी कथा सुनने कन्नै बंदे दा डर भय दूर होंदा। सोमनाथ ज्योतिर्लिंग दी कथा कन्नै बंदे दा मन शांत होंदा। मल्लिकार्जुन दी कथा कन्नै बंदे गी संपत्ति प्राप्त होंदी, धन प्राप्त होंदा। इक समय नारद फिरदे फिरदे सुन्ने दी लंका च उठी। रावण दी सुन्ने दी लंका। लंका सुन्ने दी, पर दान रावण ने कुतै इक अंगूठी बी सुन्ने दी नेईं कीती। केह् फायदा सुन्ने दी लंका? दान नेईं करदा। तां करियै हनुमान ने सुन्ने दी लंका सुआह् करी। जेह्ड़ी चीज साधु ब्राह्मण दे कम्म नेईं आवै, ओह् चीज हनुमान ने सुआह्। लंका सुन्ने दी, पर कुतै इक अंगूठी बी दान नेईं कीती। आखदे उस समय रावण दी सुन्ने दी लंका बिच नारद चली गे। रावण ने उंʼदी पूजा कीती, बड़ा मान सम्मान कीता। नारद इक ऐसा भगत ऐ जेह्दी पूजा सब करदे। रावण ने, अहंकारी ही, रावण ने पुच्छेआ, "नारद जी, तुस सारे लोकें च फिरदे ओ, कोई मेरे कोलू ऐश्वर्यवान अमीर बंदा कोई दुनिया च दूआ ऐ? मेरे कोलू बड्डा कोई अमीर बंदा दुनिया च ऐ? मेरे कोलू बड्डा बलवान बंदा दुनिया च कोई ऐ, जेह्दे घर देवते बी नौकरी करा दे न?" अहंकार च गल्ल कीती रावण। अग्नि देवता मेरे घर रुट्टी बनांदा। रावण ने कोई लुहाई नेईं लाए दे होंदे, अग्नि देवता ओह्दे घर रुट्टी बनांदा। रावण ने कोई झाड़ू मारने आह्ले नेईं रक्खे दे, वायु देवता रोज रावण दे घर झाड़ू मारदा। ब्रह्मा रावण गी घर वेद पढ़ान औंदा हा। शिव जी कैलाश उप्परा चलियै ते रावण दे घर अपनी पूजा करान औंदे हे। महाराज जी, जे ब्रह्मा थोड़ा लेट होई जंदा हा ना पढ़ाने, थोड़े 5 मिनट लेट होई जंदा हा, ते रावण दे जेह्ड़े नौकर न, ब्रह्मा गी अंदर नेईं बड़न दिंदे, बाहर, बाहर। शनि देवता गी रावण ने दीवार दे विच चिने दा हा, काल गी पावे कन्ने बन्ने दा। सूरज देवता बी जे धुप्प कड्ढदा हा ते रावण आखदा हा, "इन्नी कड्ढनी", ते इन्नी गै कड्ढदा। सारे देवता रावण ने बंदी बनाए। तो मैं उस समें सना दा हा, रावण अहंकार च बोलेआ, पर ओह् रावण गी दित्ते दा कुʼन सब कुछ? शिव जी महाराज। शिव जी गी बी पूजा करान रावण दे घर जाना पौंदा हा। शिव जी थोड़े जंदा हा। रावण आखदा हा, "पूजा करवाई आया, फलाने टाइम जानी ऐ।" साहब भाई तां इʼयै ले भगत बी होंदे न महाराज जी, इʼयै ले मूर्ख भगत बी होंदे, जेह्ड़े गुरु गी आखदे, "खबरदार जे तूं गड्ढा बनाई लेआ ते।" ओह् रावण ने केह् कीता? रावण बी इʼयै कीता। ओह् गुरु गी बी आखदे, "गुरु घर आई आया ते दक्षिणा लेई आया, असें नेईं औना उत्थे।" नेईं महाराज जी, तुस जिन्ने कदम चलियै जागे ओ मंदर, जिन्ने कदम जागे तुस चलियै गुरु कोल, इन्ना तुसें पुन्न मिलग। रावण आंग लेखा नेईं बनी। रावण बी एह् करदा हा। ओह् शिव जी घर पूजा करवाई आया नेईं, ब्रह्मा घर आनियै पढ़ाई आया नेईं, ते केह् बचेआ? कक्ख बी नेईं। नेईं, ऐसा नेईं करना। कोशिश करनी आपूं मंदर जाने दा, कोशिश करनी आपूं गुरु कोल जाने दा, ओह्दा पुन्न ऐ। एह् नेईं कि भगवान ने तुसें पैसा दित्ता तां तुस गुरु गी बंदी बनाई ओ, नेईं करना ऐसा। ओह् रावण करदा हा। कोई गुरु कुसै दी दुकाना पर गेआ ना, चेले दी दुकान ही बड़ी बड्डी इत्थे सुपर बाजार, बड़ी बड्डी दुकान। ते गुरु महाराज चली गे, ते चलो चेले कोल दुकाना पर चलने। कपड़े दी दुकान ऐ, बड्डी बजाजी दी दुकान, ते जिसलै ओह् कोई गाहकी आवे ते गुरु कोल ब्हाली ओड़ेआ कुर्सी पर। जेह्ड़ा गाहकी आवे ते किन्ने दा कपड़ा? महाराज जी, 100 रुपए दा कपड़ा। गुरु दी कसम ऐ, 1 रपेआ नेईं बट्टा। ते गुरु कोल बैठे दा। गुरु कोल ब्हाले दा। फिर दूआ गाहकी आई ऐ, किन्ने दा कपड़ा? 1200 दा। थोड़ा घटाओ। गुरु दी सगंध ऐ, बी 1 रपेआ नेईं बट्टा। ओह् चार पंज गाहकी आए ते गुरु दी गै कसम, गुरु दी गै कसम। ओह् गुरु बोलेआ, "ओ भ्राऽ मेरेआ, मेरी कसमां की चुक्का दा?" ते आखा, "तुगी दक्षिणा नेईं देनी? एह् जेह्ड़ी दक्षिणा देनी ऐ, कसमां चुक्कने लेई ते देनी ऐ।" दस्सो, हैं? तो मैं तां सना दा हा, रावण नारद दी बड़ी सुंदर कथा ऐ, चौथे ज्योतिर्लिंग। रावण चलदा हा ते धरती कंबदी ही। समुंदर बी डरदा, लैह्र नेईं लैंदा। सूरज दी जुर्रत नेईं कि मैं मती धुप्प कड्ढां, जिन्नी रावण गी चाहिदी होंदी ही, इन्नी। वायु देवता रावण गी पक्खी झोलदा हा, अग्नि देवता रसोई करदा हा। नारद गे, दुखी देवता बचारे, आ दित्ते। रावण ने नारद गी आखेआ, "नारद, तूं सारे लोकें च फिरना, कोई मेरे कोला अमीर बंदा, मेरे कोला कोई बलवान सूरवीर बंदा है दुनिया च?" नारद ने इʼयां बड़ी बड्डी लम्मा सांस लेआ ते मुंडी मारी। रावण आखदा, "केह् गल्ल, कोई है जे? दस्स जे है ते खोई आन्ना ओह्दे कोलों।" खोना जेह्ड़ा, एह् राक्षसें दा कम्म ऐ, देना देवतें दा कम्म ऐ। जे अस बी कुसै कोलों खोआ दे आं ते राक्षस आं, उसलै जरा राक्षसें गी सिंग होंदे। उसलै जेह्ड़ियां राक्षियानियां ते राक्षस होंदे, उʼनेंगी सिंग होंदे। सिंग निकली जंदे हे ते लोकें गी पता हा, एह् राक्षस ते राक्षियानी ऐ। जिʼयां कुंभकर्ण दे सिंग, सरूपनखा दे सिंग, जेह्ड़ा राक्षस होंदा, उसी सिंग होंदे। ते पनछोई जंदे हे कि राक्षस ऐ। पर एह् खरा कलयुग ने, भगवान ने एह्कड़ा नियम बंद करी ओड़ेआ। सिंग निकलने आह्ला, ते नेईं ते खरे साढ़े सारें दे होंदे निकले। पर चलो, निकलदे ते खरे मोने होई जंदे। मैं सना दा हा, रावण जिसलै नारद ने इʼयां लम्मा साह् लेआ, रावण ने आखेआ, "केह् गल्ल, कोई ऐ?" उन्न आखेआ, "तेरा गै बड्डा भ्राऽ कुबेर, ओ तूं मड़ा इत्थे लंका च सुन्ने दी च रवा दा। शिव जी ने उसी अपने कलाश दे कोल चरणें च अलकापुरी बनाई दित्ती दी, और खजाना मंत्री ऐ ओह्, तेरा बड्डा भ्राऽ, तेरी मातरेआं दा मुंडा, ओह् तेरे कोलों बी मीर ऐ, ओह्दे कोल पुष्प विमान ऐ, जेह्दे पर राम जी ने रावण कन्नै युद्ध कीता, ओह् पुष्प विमान ऐ। ओह् तेरे भ्राऽ कोल पुष्प विमान ऐ, तेरे कोल है?" जिʼयां अस आखने, "यार, ओह्दे कोल बड़ी बधिया गड्डी ऐ, तेरे कोल ओह्कड़ी गड्डी ऐ?" जिसलै नारद ने इन्नी गल्ल आखी, रावण ने जाई कुबेर उप्पर चढ़ाई करी ओड़ी। भ्राऽ कोलों पुष्प विमान खोई जंदा, खोई जंदा। राक्षस ते है गै ऐ। फिर उʼनें आखेआ, "उʼनें पुष्पक विमान बी खोही जंदा, अजें बी।" उʼनें आखेआ, "अजें बी तेरे कोलू अग्गें ऐ ओह्।" "ओह् किʼयां?" उʼनें आखेआ, "ओह् मड़ा शिव जी दे चरणें च बैठे दा, शिव जी ने उसी अपने बूहे च अपना घर बनाई दित्ते दा। तेरी लंका किन्नी दूर ऐ? तां तुगी मन्नां, जिʼयां तेरे बड्डे भ्रा दे कोल शिव जी, इʼयां तेरे कोल बी शिव जी होवे।" ते आखदा, "मैं बी शिव जी दा भगत हां, मी कलाश गै चुक्कियै लंका चली जाना।" रावण, महाराज, रावण ते होया। जेह्ड़ा पैसे आह्ला बंदा होंदा, ओह्, महाराज, परवाह करदा कुसै दी? कोई-कोई बिरला बंदा जेह्दे कोल पैसे होन ते हलीमी होवे, ते नेईं ते, महाराज। रावण उस्सै टैम कलाश उप्पर गेआ, जाइयै ते कलाश गी ल्हान लगी पेआ, चुक्कन लगी पेआ, पूरा कलाश गै हिल्लन लगी पेआ। पार्वती ते शिव जी कलाश उप्पर बैठे दे, पार्वती पुच्छा दी, "भोले बाबा, भुचाल आवा दा, केह् होआ दा? एह् केह् होआ दा? धरती, पूरा कलाश हिल्ला दा।" शिव जी महाराज आखा दे, "मेरा भगत आवा दा, मेरी पूजा करन।" महाराज जी, अजें बी केईं भगत होंदे न, जिंदे कोलू गुरु डरदे न। जिसलै ओह् गेट लंघदे न, ते गुरु गी त्राह लग्गी जंदा, "भई ओह् करां केह्?" ओह् बी रावण आंगर पूरा घर गै ल्हाई ओड़दे न। अजें बी हैन इʼयै जेह्। जिंदे गुरु बी डरदे न। खरे गुरु कोल जाओ, इन्नी तुसें अकल नेईं सिखाई दी। गुरु दा घर बी पूरा ल्हाई ओड़ेआ, गुरु दे घर अल्ली पाई ओड़ी। पत्नी शिव जी गी आखा, पार्वती आखा दी, "इʼयै भगत सिर चाढ़े दे तुसें, इʼयै आपूं भोले-भाले हो, इʼयै भगतें गी सिर चाढ़ी ओड़े, समझान नेईं होंदा।" शिव जी ने आखेआ, "रावण, एह् केह् करा दा? गुरु दे घर आइयै पुट्टा दा।" आखन लगा, "महाराज जी, मी कलाश समेत तुसें चुक्कियै ते लंका लेई जाना। अज्ज दे बाद मी थुआड़ी पूजा करन इत्थै नेईं औना, मी तुसें लंका च लेई जाना। जां मेरे कन्नै चलो ते जां मी कलाश गी लेई जाना।" पार्वती आखा दी, "धन्न ऐ, इʼयै जेह् भगतें कोलू रब बचाए। धन्न भोले बाबा तुस ते धन्न थुआड़े भगत।" ते शिव जी हस्सा दे, आखा दे, "इʼयै ले बी खरे होंदे, कुतै कम्म औंदे।" महाराज जी, उस्सा मौके शिव जी महाराज, जिसलै उʼनें आखेआ, "जां मेरे कन्नै चलो लंका बिच, ते जां मी कलाश गी चुक्कियै लंका लेई जाना।" उसलै शंकर भगवान ने सोचेआ, "कलाश गी जे पापी लंका च लेई गेआ, ते लंका दे बिच हजारां गवां रोज बढोंदियां न, हजारें गवें दे रोज वध होंदे न, हर म्हल्ले कड़ाहियां चढ़ी दियां न मीटा दियां। उत्थै मी जांगा, भ्रिष्ट होई जांगा, मी उत्थै नेईं जाना।" शिव जी महाराज ने आखेआ, "ठीक ऐ रावण।" शिव जी महाराज ने इक शिवलिंग लेआ, अपना आप। शिव जी दा रूप ऐ शिवलिंग। शिवलिंग जेह्ड़ा शिव जी दा रूप। शिव जी महाराज ने शिवलिंग लेआ ते रावण की दित्ता। उʼनें आखेआ, "जा, मिगी लेई जा, मी आं, जा लेई जा लंका। पर रावण, इक शर्त ऐ, इसी रस्ते च नेईं छोड़ेआं। जित्थै छोड़गा, मी उत्थै स्थापन होई जाना ई, फिर मिगी दुनिया दा कोई बंदा नेईं लेई सकदा। पर रस्ते च नेईं इसी खʼल्ल छोड़ेआं।" रावण आखदा, "महाराज, इन्ना हारा बट्टा," ते रावण दियां 20 बाहवां। "इन्ना हारा बट्टा, तुस केह् करी सकदा मेरा बेटा?" अभिमान थोड़े भगवान दे घर च। रावण गी शिव जी ने अपना आप दित्ता, शिवलिंग दित्ता। शिवलिंग शिव जी दा रूप होंदा। रावण उस शिवलिंग गी लेइयै आवा दा हा लंका च, पर शिव जी नेईं जाना चांह्दे, क्योंकि शिव जी गी पता उत्थै रोज गवां बढोंदियां न, उत्थै शराबां पींदे न, गंदे कम्म करदे न, मी नेईं उत्थै जाना। भोले बाबा नेईं जाना चांह्दे। भोले बाबा ने उस मौके कन्हैया अग्गें प्रार्थना कीती, मुरली आह्ले अग्गें, मुरली आह्ला छल-बलिया बड़ा। भगवान भोले बाबा ने मुरली आह्ले गी आखेआ, "कन्हैया, थोड़ी मदद कर, रावण मिगी लेइयै जा दा, पर मी इस दुष्टा दे घर नेईं जाना, थोड़ी मदद कर।" रावण लेइयै जा रहा, कन्हैया अग्गें उʼऐ लेआ, शरारती। कृष्ण भगवान ने ग्वाले दा रूप बनाया, ग्वाला बनियै निक्का जेहा। ते जिल्लै रावण उस शिवलिंग गी लेइयै जा रहा हा ना, ऐसी लीला चली, ऐसी लीला शिव जी महाराज ने कीती कि रावण की रस्ते बिच लघु शंका लगी पेई। रावण ने सोचेआ, "हून मैं बाथरूम जाना ते शिवलिंग ऐ, कुसी फड़ां?" एह् जेह्ड़ी कावड़ यात्रा ना, कावड़ यात्रा, एह् रावण ने शुरू कीती। कावड़ चुक्कियै आवा दा हा रावण। सब तो पैह्लां कावड़ कौन चलाया? रावण ने। एह् जेह्ड़ी अज्ज सौन म्हीने कावड़ चला दी, एह् रावण ने शुरू कीती कावड़। कावड़ दिक्खेओ, जेह्ड़ी कावड़ यात्रा ऐ, ओह् कावड़ खʼल्ला नेईं भुंञां रखदे, बिल्कुल नेईं रखदे। जिन्ने पैदल चला दे न, खʼल्ल नेईं रखनी उʼनें कावड़। जां कन्नै आह्ले गी फड़ानी, जां कुसै दरख्त उप्पर टंगन, धरती उप्पर नेईं कावड़ रखदे। भावें म्हीना लग्गे पैदल चलदे, जां कुसै उप्पर टंगन ते जां दूए गी फड़ान। एह्दा निजम ऐ कावड़ दा, खʼल्ल नेईं रखनी। एह् रावण दा निजम चलाए दा एकड़ा कावड़ यात्रा दा। तो रावण ने कावड़ चुक्कियै शिव जी गी लेइयै आवा दे हे। और रस्ते दे बिच जेह्की लघु शंका लग्गी, पेशाब लग्गा, ओह् माया शिव जी दी ही ते कन्हैया दी ही। रावण ने सोचेआ, "हून कावड़ कुसी फड़ां, एह् भगवान ऐ, कुसी फड़ां?" ते अग्गें दिक्खेआ ते कन्हैया ग्वाला बनियै खेला दा, गवां चारा दा। रावण ने बाज मारी, "इद्धर आ ग्वालेआ उरे।" उसी नेईं पता कि कन्हैया। रावण ने आखेआ, "लै मेरा कावड़ फड़ेआं, इसी खʼल्ल नेईं रक्खेआं ते मैं लघु शंका करी आं।" ते रावण चली गेआ लघु शंका करन। कन्हैये ने कावड़ लेदा हा, कन्हैये ने बल्ले दी डोलो कावड़ चा शिवलिंग रक्खेआ ते बैजनाथ रक्खी ओड़ेआ झारखंड दे बिच। झारखंड बैजनाथ भगवान, बोलो बैजनाथ भगवान। अजें बी इन्ना हारा शिवलिंग ऐ, ओह्दे पर रावण दा अंगूठा लग्गे दा ऐ, मैं दिक्खी आया। इन्ना हारा शिवलिंग। अच्छा, जिल्लै उत्थै रक्खी ओड़ेआ, कन्हैया होई गेआ लोप। रावण जिल्लै बाथरूम करियै, शैल आचमन करियै, न्हाई-धोइयै आया, क्योंकि रावण ब्राह्मण, बाथरूम जाना ना, हत्थ-पैर धोइयै ते फिर औंदा। कदें हत्थ-पैर धोते बगैरा मंदर नेईं जाना। बाथरूम दे बाद च हत्थ बी धोने, पैर बी धोने, करूनी बी करनी, आचमन बी करना। नहीं ते पूजा दा फल नहीं मिलदा। अगर तुस अपवित्र होइयै पूजा करगे ते पूजा थुआड़ी राक्षसें खाई ओड़नी ऐ, देवतें नहीं पुज्जनी। अज्ज मते लोकें गी पूजा दा फल की नहीं मिला? क्योंकि लोक अपवित्र अवस्था विच पूजा करदे न। ओह् राक्षसें गी पुज्जदी, राक्षस बलवान होई जंदे, देवतें नहीं पुज्जदी। देवतें दी पूजा उसलै थुआड़ी लग्गनी जिसलै तुस बाहरा ते अंदरा पवित्र होगे। माड़ी जेही भी थुआड़ी असावधानी होई, माड़ी जेही भी थुआड़ी गलती होई ते थुआड़ी पूजा बेकार, कोई पूजा दा फल नहीं। सुनियो, रावण बेशक राक्षस ऐ, ब्राह्मण हा। रावण ने सोचेआ शिव जी गी लैना, न्हाइयै, फिर स्नान कीता, वस्त्र पाए, टाइम लग्गी गेआ। ओह् ग्वाला उत्थै छोड़ियै चली गेआ, ओह् शिवलिंग उत्थै स्थापन होई गेआ, अज्ज बी स्थापन ऐ ओह्। जिसी लंका लेआ दा हा, शिव जी नहीं जाना चांह्दे। जिसलै रावण वापस आया ते दिक्खेआ ते शिवलिंग उत्थै स्थापन होए दा। बैजनाथ जायो, रावण उसी पुट्टदा ऐ, पर पटोंदा नहीं। ओह् रावण जेह्ड़ा कलाश गी चुक्का दा, इन्ना हारा बट्टा नहीं लगदा। महाराज, भगवान दी किरपा होंदी ऐ बंदे उप्पर, जिसलै बंदे दे पल्लै किश होंदा, ओह् चाहे ते किश भी नहीं होंदा। रावण ने टिल्ल मारी उस शिवलिंग गी पुट्टने दी, नहीं पटोया। बीहें बाह्में कन्नै लग्गा दा, नहीं पटोया। अज्ज भी रावण दे अंगूठे दा निशान उस शिवलिंग दे उप्पर ऐ। शंकर भगवान ने आखेआ, "जित्थै धरगा, उत्थै गै मीं स्थापन होई जाना।" जिसलै रावण गी इʼयां शर्म आई, "भई, कोई दिक्खा दा ते निं ऐ, लोक केह् आखङन, भई एड्डा जोर आह्ला बंदा, जिन्नै देवतें गी जित्ते दा, इन्ना हारा बट्टा निं पेआ।" रावण ने केह् कीता? उस शिवलिंग गी पत्तरें कन्नै खट्टी ओड़ेआ, खट्टी ओड़ेआ। आपूं लंका च चली गेआ, चकोया ही नहीं। मन दुखी होया, चली गेआ लंका। पिच्छुआं दा 33 करोड़ देवता आए, उʼनें पत्तर परे कीते ते ओह्दी पूजा कीती, शिवलिंग दी पूजा कीती सारे देवतें। ओह् ग्वाले ने पूजा कीती। जिसलै ग्वाले ने पूजा कीती, भगवान शंकर उस पूजा च प्रगट होई, शिवलिंग च प्रगट होई। भगवान शंकर ने देवतें गी ते ग्वाले गी आखेआ, "भई तुसें मेरी पूजा कीती ऐ, कोई वरदान मंगो।" उस ग्वाले ने आखेआ, "प्रभु, एह् वरदान देओ कि अज्ज दे बाद च सदा सदा के लिए, जब तक सूरज चंद धरती रवै, इस शिवलिंग दे विच विराजमान रवो।" क्यों? कि थुआड़े भगत इत्थै दर्शन करन औन, उंदे पवित्र चरण पौन ते धरती महातीर्थ बनी जाए और शिवाला बनी जाए इक बड़ा बड्डा। शंकर भगवान ने आखेआ, "जाओ।" दिखदे दिखदे शिव जी ते पार्वती उस लिंग दे विच समाई गे। तो इस करियै भगवान बैजनाथ दे रूप च प्रगट होई। अज्ज भी ओह् झारखंड दे बिच हैन बैजनाथ महाराज। तो तो मैं सना दा हा, भगवान उत्थै प्रगट होई बैजनाथ दे रूप च। रावण कन्नै भगवान नहीं गे, लंका च गे गै नहीं, ओह् इत्थै झारखंड च रेही गे भगवान। अज्ज ओह् ज्योतिलिंग ऐ, तो अज्ज चौं ज्योतिलिंगें दी कथा होई ऐ। 12 ज्योतिलिंग न। कल्ल दा दिन साढ़े कोल ऐ, कल्ल एह् कथा साढ़ी मुक्की जानी, कल्ल द्वादशी बी ऐ। कल्ल थुआड़ा सारें दा सांझा भंडारा ऐ। किड्डा बड्डा दिन भगवान दी, शिव दी किरपा कन्नै तुसेंगी थ्होया। सुदामा दी पत्नी गी भगवान कृष्ण ने आखेआ, "किश मंग।" ते पत्नी ने केह् मंगेआ सुशीला ने? उन्नै आखेआ, "कृष्ण, मेरे घर रोज द्वादशी होवै, रोज द्वादशी।" द्वादशी दा मतलब जानदे ओ कि रोज भंडारा होवै, लोक साधु ब्राह्मण आइयै जान। एह् सुदामा दी पत्नी ने मंगेआ, "भई बड़ी बच्चे भुक्खे रेह् दे न मेरे, मैं रुट्टी दे दाने दाने गी तरसदी ही, प्रभु मेरे घर रोज द्वादशी होवै।" ते कल्ल द्वादशी ऐ, सारी संगत दा कल्ल सांझा भंडारा ऐ। कल्ल तुसें सन टब्बरी धाम ऐ, इʼयां ते तुस इक इक जना औंदे ओ ना, कल्ल तुसें सन टब्बरी औना, कन्नै अपना लिआंदे दा प्रशाद भी पाना। कल्ल आह्ले प्रशाद कन्नै इक लूंदी रानी बनी गेई ही प्रशाद खाइयै, शिव प्रशाद खाइयै लूंदी रानी बनी गेई। अच्छा, कल्ल दा कार्यक्रम सुनी लैओ, पंडित जी आखा दे, कल्ल तुसें 11 तों 1 बजे सिद्धा कथा होना। एह् निं कि तुस 4 बजे आओ ते इत्थै कक्ख बी निं होना। कल्ल 9 तों 10 पूजन होना, 11 बजे कोला 1 बजे सिद्धा असें शिव पुराण गी पारण करना, कथा गी विराम देना। 1 बजे फिर जल यात्रा होनी, हर की टमदे न। 1 बजे फिर जल यात्रा होनी, हर की पैड़ी, बड़े मान सम्मान करो। ते इय्यै भगवान कोला मंगना कि सानू कथा सुननी लभदी रवै, इय्यै मंगना भगवान। तो कल्ल 11 तों 1 बजे सिद्धा कथा, 1 बजे दे बाद च फिर जल यात्रा जाग। जेह्ड़े असें तीर्थें कोला जल दुहारा मंगे दा, उʼनें तीर्थें गी असें जल वापस करना और तीर्थें दा आशीर्वाद प्राप्त करना। 1 बजे दे आनियै फिर आरती होग, आरती दे बाद च 2 बजे जेह्ड़ा ओह् अस भंडारा खोली ओड़गे। 2 बजे खोलियै फिर अग्गें जेह्ड़ा भंडारा चलदा रौह्ग। तो कल्ल एह् सूचना चेता रक्खना तुसें सवेला। कल्ल सारा दिन जेह्ड़ा भगवान ने करना, कल्ल द्वादशी भी ऐ। दूसरा, अज्ज कथा गी इत्थै विराम, कल्ल जेह्ड़ी रौंह्दी कथा ओह् संक्षेप च सारी सनागे। फिर परसों कथा जेह्ड़ी ऐ, चौथ कथा पेई होनी पंजाब च मकेरियें, जेह्ड़ी 2 तरीक समाप्त होनी, ओह् बी 9 दा 1 बजे खोलियै ते 4 बजे सिद्धा होना। हां। ते दूसरा एह् ऐ, जिʼनें जिʼनें इत्थूं प्लेटां अपने घर लेती दियां न, ओह् बापस छोड़ी आए। एह् मेरी बेनती ऐ थुआढ़े, क्योंकि ओह् पैसे पौने न। इक प्लेटा कन्नै तुसें शैहनशाह निं बनना। इक प्लेटा कन्नै तुसें अमीर निं होना। ओह् प्लेट बापस इत्थै छोड़ी आएओ, क्योंकि कुसै कोलू गिनती च लेई दी, गिनती च देनी ऐ। कोई एह् जरूर करेओ जेह्ड़ी में आखा दा। जे 50 गुम होई दियां ते कम से कम बी कोई 55 बापस औन, तां मजा। ते जे 50 कल तुसें लेई गे, 50 अज्ज, ते दूई बारी कुसै ने भंडारा गै निं करना, फिर बिस्कुटें कन्नै गै कम्म चला करना। तो इस करियै में आखेआ हा, बड़ा शैल रोज भंडारा होया, बड़ा सोह्ना। एह् कथा केह् आखै? राती बी साढ़े शास्त्री होर कीर्तन करेंगे, आखा दे राती में कीर्तन करना। हां, शास्त्री होर करेंगे। कोई घंटा इक लगना राती, जे तुसें सुनना होऐ ते आई जाओ। हां। टाइम 9 तों 10। रोटी राटी खाइयै तुस पलेसना पलूसना मारी आओ, थोड़ा बीड़ी पीड़ियै आओ, कुकड़ी पचाई आओ, राती नूं खरे कुछ मता खाने गी लब्भी गै जाए। तो 9 तों 10, इक घंटा शास्त्री होर करो, ठीक ऐ। तो इस करियै कथा, जे मेरे कोई सनाने च गलती होई गेई होग ते माफ करेओ, कुसै दी शैल गल्ल नेईं लग्गी होग, ओह् मिगी देई ओड़ेओ बापस, में अपने पंजाब च देई ओड़नी। पर खैर, तुस निं फील करदे, मिगी थुआढ़ा पता ऐ। थुआढ़े कन्नै, तुसें गी मेरे सुभाऽ दा पता, मिगी थुआढ़े सुभाऽ दा पता, है ना? ओह् ते जित्थै नेईं सुभाऽ मिलदे होन, उत्थै बंदा कोई फील करदा ऐ। तुसें गी ते मेरे सुभाऽ दा पता, मिगी पता, फील निं करदे, तां तुसें गी गल्लां लाना होंदा। ते नेईं ते होर पिंड कुतै आखना होंदा भी इत्थै बुड्ढियां सारियां गै जींदियां, कुतै मरोना आखियै। पर इत्थै मिगी पता कि तुसें खुश होना सगुआं, तां में आखेआ। ते मी सां आखा दा कि सो जेह्ड़ियां बुड्ढियां न, ओह् अगली बारी जुआन होई जान। दौड़ी दौड़ी जान। जय श्री राम। तो आओ, हून इक भजन गाने आं, निक्का जेहा, दो टप्पे, ओह्दे बाद च फिर कथा करगे। हो जाइए गुलाम नचना पैंदा ए। सामने होवे शाम ते नचना पैंदा ਏ। सामने होवे शाम ते नचना पैंदा ਏ। जब हो जाइए गुलाम ते नचना पैंदा ਏ। हाय। ताड़ी मारिए। हाय हो। सभी गाइए, ताली। नचना पैंदा, नचना पैंदा।